Uwi uwa chong chnong ka Daistong da sñiawsih kthang u, wei da yaam u hawa klam ha ka yalang pynsñiawthooh paidbah wa pynman da ka KSU East Jaintia Hills District Unit ha ka chnong hi, yow pyrchah yei wan ka Shree Cement. Jingwan yong ane Shree Cement Limited, wa i booh ya ka hatai ha Kharasiang, Lumpyrchin, mano ama poi la booh ha hunu donot, hunu klongsnaam. Wi khlong hunu klongsnaam yong i. Wi khlong hunu klongsnaam yong i. Wi chim hunu donot yong i, khnai phi. Snior ya i, ya tæ pete yong i. Snior ya i, ni khon ni yong i. Snior ya i, i tæ pli khnang u don mi stem lu wi. Ni ba da phi ya na lo donot ni khlo, ya tæ jingim yong i. Ami khon yong a Daistong. Am jo le, ini pura jan chnong yong i, am lung sarngar. Awi ne chnong wo am marjan wa ne thaw wi set up ya ne plant. Snior yang hadooh at tæ khne. Ami nongchong chnong ka tæ pateng. Wa i chah de tæ bender, i tæ dkhar nga jo nga. Ye khi am ni le di bynta. Dkhar na chong pan i tai, i chong i da de ni. Wa nga snyo nga, khanai phi, ami i nongchong chnong yong chnong, i pud chnong yong i to hatai hapoh Chongnia yo. Wa i khon yong a chnong wa dai chna yung, chna sem, min da wi khon ni pateng yong phi dai mi yung mi sem mi yo i chna yung. Hadooh hatai hapoh Chongnia yo. Hynre ka thied o hadooh hatu hapoh Chongnia yo. Ama 200 meter ya phær. Du pud chnong wa dai chna yung i khon a chnong wa, i to dang i jingma khna, i tæ thoi i tæ bho. I khon a chnong wa dai mi yung stem da wi. 200 meter ya phær, du to u pud wa thied atai Shree Cement Limited, lang ba yong u Surpai Suk Nan, wa da deu chaka. 200 meter he jing i jing e. Lada nga mudura, lada poi u to dkhar, i nongchong chnong hani maximum to 1000 ngut he ami i nongchong chnong. Hynre u to dkhar, hi jingsñiawthooh yong ata mandari yong ata wi pynkreh, wi kreh hatai ha cement. Shree Cement Limited hatai Kharasiang Lumpyrchin to minimum 5000 ngut. Pyrkhat da lada di ya i wu kurim yong ki, wi khon yong ki, li ngut e average, di tæ li 5000 minimum, to 15000. Tang nga ya hapoh Nongkhlieh yong i waroh awi le ar em i 15000 ngut. Nga snyo nga jingchah ktah awa chyrkhei. Khlem da ong ya tæ i pollution da do i tæ soil pollution, water pollution, noise pollution. Ya tæ environment yong iwa khooid wa suba. Hynre da yu nga wa da du di bor yong elaka, da pyllait free ya ne a cement wi le adang aja, khlem da em i noi noi kyndon. Nga da pyrchang nga ong ini bor chnong, hi jingpynle yong nu waheh chnong warim, secretary chnong warim, ong a pan ka tæ agreement yong a elaka ya i pait ka am noi i duri daro. Hynre elaka ka i le amuri ka yarap, tip at sano muri ka boi support dkhar mo muri ka, ar je de ka i. Lada ki ar sñiap i, ar snyo i tæ jingkyrpad yong i, nga snyo nga, da bha no i, am ma Daistong, lane i chnong marjan, wi mih chnong noh i, wi mih elaka noh i dane Nongkhlieh elaka, yo le sabit elaka. Yo pan yarap elaka, yo yarap i. Lada am i tæ i waheh chnong yong elaka, lane i tæ i bor yong elaka, ar em chimkhia ya ne a jingkyrpad, jingud, jingyaam, jingnaniar yong i, awa i tæ i khon, i pateng yong i, dai man i am i tæ i nongkhrong, hari le jong, hani harud chnong yong i man i nongkhrong. Dai man i le i tæ iwa makia, dai man i langknia, iwa chah pyniap i tæ i bor yong ata company, Shree Cement Limited. I tæ daw nga kyntu ini waroh. Khamtam i nongmihkhmat yong i, dadu Madam Santa Mary, i mih o sa khmat. Wi sngap o ya jingut, ya jingyam, ya jingjynjar yong i. Am i khon chnong, am i khon ka. Nga kyrpad na u Deputy Chief Minister, u President of the Song man am Kusi, u pa ya jait bru yong i. U man am dah kan Deputy Chief Minister yong i. Wi pa ya ni jait bru yong i. Am jo le, u Chief Minister, u Conrad Sangma. Wi sio ya ne jingyam ji won di khon chnong. Awa dai cha kata. Awa dai cha. Ya cha bna am ma hatæ du jong ting yong ane Shree Cement Limited. Nga kyrpad i ki, i chibun. Nga dep i pumbai, nga dep i pun sut. Hynre ni do, ayap awa da kata askip i do. Ayong chnong yong i, elaka yong i, bro. Nga sir si do atat tæ. Kyrpad i ki, am i nongmihkhmat. Wa pai wa sli ya i ma jait bru, ya elaka ri, muluk. Am ju le, a jait bru yong iwa khian paid. Ar hoi sa tna bi, lane sa pynbeji. Hitai dkhar poi i lane hitai i Marwari. U ban nga phi i ka. Hata roi tæ par wa nga de yo. Nga de roi tæ par nga de senda ka di khmat yong nga re mo ka na bi yong. Tanga bai sa pon yong le are obi. Kamu, am i nongchong, tanga bai sa pon yong sa tiar. Di bynta wa pynda pho, di bynta tæ li air pollution yong atæ Shree Cement Limited. Ari yong phi am i nongchong chnong tanga bai sa pon. Kamu. Wa ni to jingleh yong itæ i riu ember itæ wa ngi. Amu ju ngi si atæ i high level. Di bynta yong itæ high level he, u pynyap wa i am i khon yong a chnong. Khamtam ini chnong wa am ini Pramar chan. Ta ini kiten wa khajiak. I khublei i phi am nongchong chnong wa ar hai yong a phi hatæ 1000, 2000. Ar hai yong a phi i man ani amate 5 snem don i. Ani to, nga da yo ayin da hadooh wa kut ane pyrthai nga wa phi an pynlut u nu moo yong mu le dani. Lada lut u nu mu le song moo yong na poh khyndaw ti, o dep tæ lada lawan no. I chano yu di khana ti nga i ar je di yut da chano ma yong i khana. Di tæ daw nga kyrpad i phi am nongchong chnong. Mynstep, lada pat lada khe le. I pynkhreh i le dang step satai. Wa pynyoo i cha pyrthai wa i pyrchah ya ga do myrsin. Do myrsin i, ban i pynyap wa i, khajiak pa khajiak urin ya, stir ya kho, i tæ khon i tæ pateiñ yong i, i mih i mynstep, i pyni cha pyrthai wa i pyrchah. Khublei chibun nga e jingpan, jingkyrchan na o pura da KSU, wa da poi ka ni ha da poi ya ni ha ne ha chnong ha thaw yong i. Wi i arhoi i stil luti. To u ye emlang i chirup chirup, u kap luti. Lada pat lada khe. To i man skiap. Am itæ i bru skiap iwa amu to Woh Kiang Nangbah, lane amu to u Tirot Sing. Wi ma ya ya ne jait bru yong i. Wi yada, di tæ i pynneh pynsah ya tæ a long bru man bru yong i, am itæ bru ripat si Pnar yong i. Ya ji ya leh, ya ji be, ya ji i pyrchah yu tau u Marwari lane yu tau dkhar u poi. Ya ki sang hadooh ani. Watang sisen la aryo yu u tau bru au no, u tau bru tre yong ta company yong kur u ai noh dur daru nga. Ya ki ani hadooh ani ni wa leh ya kyrchan tali talai. U mato tang u jait bru Pnar yong i lane u jait kur Pnar yong.